Хуудам нэгэ нуурай эрьедэ хун шубууд байһан юм гэдэг. Хун тэдэ шубуудһаа хүнүүд гараа гэжэ хэлсэдэг. Хабарай дуулим сагта һүрэгөөрөө дээгүүрнь ниидэхэдэ, хүн сэржэмээ үргэжэ, уг гарбалнай энэ гараба гэлдэн, угтадаг, үдэшэдэг байһан гэхэ. Үни холын энэ хэрэг үльгэр онтохоншье болоо гэлсэе. Харин тэрэ гэһэнһээ хойшо хүнүүд зангаа хубилжа, бэе бэеэ үзэн ядажа, бэе бэеэ хорложо захалба. Олон адуу малтайнь баян жаргалтайш гэжэ хэлүүлээ. Гансал үнөөхи хун шубууд газар дээгүүрнь элин, хүн сэржэмээ үргэхэеэ болиходонь, гайхан үнгэрдэг һэн ха дэмы даа. Теэд саг гээшэ үнгэрбэ. Нэгэтэ тэнсэлгүй һонюуша нэгэ хүбүүхэн түрэл хун шубуудаа бэдэрэн, хооһон огторгой өөдэ харан, ходол хүлеэдэг болоо һэн гэхэ. Огторгойдо тад ондоо мүнөө асари томо булад шубууд аласһаа аласта ниидэнэ. Хүнды энэ дэлхэйгээр хүбүүн удаахан бэдэрбэ. Түхэреэн замбяа тойробо. Түрэл хун шубуудаа олонгүй, түрэл нууртаа бусажа ерэбэ. Гашуун гомдол амсан уугаад, галдал халуун асфальт дээрэ һуугаад, гансааран уйлаа гэхэ. Хэды саг үнгэрбэ. Үһэеэ сайжа, хүбүүхэн үбгэршэһэн юм гэлсэдэг. Иигээд лэ үльгэр онтохомнишье дүүрэбэ, хун шубуудшье бусажа ерээгүй.